Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нертә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Шин җиләс авн Элстин аэропортас шин үзгүр нисҗ болхмн гиҗ тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министр Антон Рубанов шуд эфирин йовудт келв. Туула сарас авн түрүн рейс Элстәс Волгоград, Әәдрхн, Краснодар, Казань балһсдур нисхмн. Зуна цагла Элст Крым хойриг Симферополь балһснур нисдг шуд рейс залһхмн. Дәкәд болхла Хальмгин хотл балһснас чартерн рейс Түрк болн Кипр орн-нутгудур секх көдлмш кегдҗәнә. Хальмг Таңһчар үүлддг Городовиковск район дундк мөшклһнә заллтын әңг урднь Городовиковск района больницин ах эмч болҗ көдлҗ йовсн күүнә туст эврә цол олзлҗ, күүнә өлг-эд икәр хулхалсн йовдлар гемшәгдҗәх уголовн керг төгсәв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 17 күн шинәс гемнв, 19 күн эдгв. Гем экләд тарсн цагас авн 719 күн өңгрв, 175 күн инфекционн больницд орв, 13 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс дөрвнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 682 күн бәәнә. Жемчуевин нертә таңһчин больницин тавн ах эмчин сүвч Склифосовскин нертә шулун эмчин дөң күргдг номин шинҗллтин институтд дамшлт авчана. Дунд әңгин эрдмчнр эмчин шулун дөңгин, хирургин, кардиологин, реанимацин төрмүдәр көдлҗәх ик номин дамшлтын цутхлңгудт одв. Дунд эмчин әңгин көдләчнр иим дамшлт авх гисн шиидвр Хальмгин һардвр Хахлынован нертә эмчин колледжин оютнр Коммунарка больницд одсн ашар авсн билә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһч цуг Әрәсән иргчин зөөриг креативн дамшлт олзлҗ хадһллһна төсвд орлцҗана. Эн керг Әрәсән Олна палатын дөңгәр күцәгдҗәнә. Төсвин йовудт мана орн-нутгт бәәх келн улсин, тер дунд хальмгудын материальн болн оюни зөөрин туск зәңг барлсн сайт кегдв. Өдгә цагт таңһчин олна үүдәлтин гер мана таңһчин туск сайтд орх зәңг белдҗәнә. 2019-гч җилин үкр сарас авн 2020-гч җилин хөн сар күртл Әрәсән туризмин болн сойлын 1000 брендин «Топ» нерәдлтә марһан давсмн. Энүнә чилгчәр төсв болн «Әмд зөөр» интернет-портал кегдв. Региона сойлын министерствин болн туризмин көдләчнрин келсәр, Әрәсән олна оньг авлдг һазрин туск зәңгәр хувалцх арһ амр болн таалта болв. Шин җил тосхгдҗах байрин өдрмүд угтҗ, Элстд «Чистый четверг» акц эклв. Энүнә йовудт заллтын компаньсин болн балһсна коммунальн церглтин көдләчнр цаглань коммунальн хог-бог эс зөөҗ чадҗах региона операторт дөң болҗана. Долан хонгин эргцд өдр болһн олн давхрта гермүдин өөр бәәх хог-бог хурадг контейнер площадк цеврлгдхмн. Хотл балһсна администрацин зәңглсәр, акцин йовудт эн төр хаһлгдад уга объектмудар көдлмш кегдхмн. Бог хуралһна кампань давулхин төлә зура тогтагдв. Энүнд көдлх цаг, олн гермүдин өөр бәәх контейнерн площадксин хайгуд заагдҗана. Хальмгт ипотекин 80 процентнь электронн эв-арһар хонгин эргцд күцәгднә. Хальмг Росреестрин то-дигәр давсн долан хонгин йовудт 88 ипотечн кредитин 51-нь цаасн угаһар бооца тогтав. Эднәс 41-нь 1 часин эргцд. «Нег өдрин эргцд электронн ипотек» нерәдлтә төсв 2020-гч җил эклсн билә. Энүнә һол күцлнь документ бичлһнә кемиг ахрулһн болҗана. Хальмг Таңһчар үүлддг Росреестрин заллтын һардачин келсәр, ода гер хулдҗ авлһна кергиг ахр кемд нег ормд күцәҗ болҗана. Көтчнр селәнд хурл цааранднь тосхгдҗана. Тосхлт болҗах һазрнь 14-гч Далай лам 1992-гч җилд ирсн кемдән әрүсдсмн. Өдгә цагт цокольн болн негдгч давхрин эрсмүд босхгдв. Удл уга ора хаагдхмн. Кезә тосхлт төгсхин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Бүрдәгч комитетин ахлач Геннадий Шараповин келсәр, цуг тосхлт зураһар давҗана. Ода ора хаалһна көдлмш кегдҗәнә. Хавр ирхлә көдлмш цааранднь давхмн. Ода деерән болхла 100 миңһн шаҗна шүтәс кех кергтә. Района социальн тетклһнә комплексн цутхлңгин бәәрнд хурлын эрст тәвгдх шавр цацас кегдҗәнә. Эн шар шаҗна тосхлтын ик дааврта керг гиҗ тоолгдна. Эндр өдр мадн ода хойр җилин туршарт эн Көтчнрә цутхлңд эврәннь хурлан тосхҗанавидн, тосхачнр тер хурлын герән босхҗахсн бәәнә. Мадн болхла, эн бас тер дворт бәәх суврһудт тәвх цаца белдвр кеҗәнәвидн. Тегәд ода эн цаца белдлһнд ганцхн мана района бәәрн улс биш, мана таңһчд бәәх улс болн Москвад бәәх ода цаца кедг цутхлң, буддийск цутхлң «Ганден Тендар Линг» гидг цутхлңгин буйнч седклтә улс маднд дөңгән күргҗәнә. Эдн шидр хаврар ирсн билә, ирәд эн Көтчнр селәнд цаца кеһәд маднд нөкд болла. Дәкәд болхла ода тенд кеһәд белдәд, Москвас маднд машиһар өглнә. Эндр өрүн 5-6 часла мадн ода тер федеральн трасст одад тосад, бас белн цацаг авсн бәәнәвидн. Тегәд ода цугтан мадн ни-негн болад, эн кергән эрк биш күцәхвидн гиҗ ицҗәнәв. Хурл бүклдән әмтнә бәрцәр тосхгдҗана. Тиигәд Хальмг цуг буйнч седклтә улсиг хурлын тосхлтд эврә тәвцән орултн гисн дуудвр кегдҗәнә. Зураһар хурлын өөр ик амрлһна парк тосхгдхмн. Иргч җил муниципальн негдлт дөңнҗ, балһснд сән таал тогталһна зураһар Көтчнрә СМО-д федеральн хазнас 15 сай үлү, таңһчин хазнас 3000 үлү арслң мөңгн йилһгдхмн. Тиигәд Көтчнрә хурлын өөр сән, олнд тааста орм бүрдәгдхмн. Нааран һанц сүзгч биш, талдан чигн әмтн ирҗ сул цаган давулҗ чадҗана. Аҗин Светлана, Бембина Данара, Бадмаран Владислав, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. «Өөрднр» хальмг государственн бииһин ансамбль 30 җилин өөнән темдглҗәнә. Өөнин керг-үүлдврин йовудт нертә ансамбль кесг соньн тоотс белдв. Хальмг госфилармоньд давсн байрин концертд артистнр хальмг хореографин сән гисн би, тавшур, чичрдг, ишкмдг болн Владимир Надбитовин наад үзүлв. Манакс невчк зувад тиигндән ода әәц, хана, зәрмнь, ода зәрм баһчуд ирсн, зөвәр дала баһчуд ирсн бәәнә. Тегәдчн эн хойр җилин эргцд мадн харһад уга, мана әмтнлә, мана үздг әмтнлә, маднд даң ирдг лә, ода тегәд ода эндр иим өдр болҗана. Иигәд ода бас манакс артистнр мана хәләдг әмтнлә, мана Хальмг Таңһчин әмтнлә харһхар, эн тиим концерт болҗах болҗана. Шинкән хойр җилин эргцд иигәд. Цааранднь ода бурхн хәләхлә, иигәд гемн нааран манаһур ирвәч бәәх, тиигхлә сән болх билә гиҗ. Харһад, ахват, тиигәд. Олн, олн мини хамдан көдлҗәсн улст ода би ханлтан өргҗәнә, ода мини ода эн хамдан эн багшнр болв чигн, тер сойлын көдләчнр болв чигн, би мартҗахшв би. Ямаран тер бичкн селәнд, 300 дуунад Элстәс бәәсн тер нег бичкн селәнд ямаран әвртә, әвртә одак театр гиһәд, ямаран әвртә гидг наад тәвсн күн энтн. Одак бәәрн улсиг цуглулад, ик-бичкн уга цуглулад, ямаран эн «Выселение» гиһәд тиим наад тәвсн, «Солдатская вдова» гиһәд, «А зори здесь тихие», зәрм театр эс тәвсн наадыг тер мана Джалыковин дом культурд мана бәәрн улс, эврәннь улсин төлә тиим, ик гих угав, тиим наад тәвсн күн энтн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.